सार, नाटे दीनूर मंडल तोपु नेंड जंगु लिंगु दीक्षा टाइम नगा नाटुन रोपो वायवल अंता, आने मुख्यंगा नाटनोर पाटलान, आने इद संस्था दीक्षा उट्सीतरोर पाटलान, आने इदु संस्था जंगो लिंगो गण संस्था गोंडी संस्कृति परिरक्षण समिति अध्यक्ष कार्यदर्शुलकु, दाने लॉयर एडवोकेट साब, आने संबुनोर मरी, आने मागा वेल्ले करिसेर मंतोर इंजे इत्तेके नेंडु PhD, इंजे इत्तेके डिग्री PG आसिकुन उन्दी मावा वीर कोइतुरा बतल इनवलु उन्दी बुक तयार कीवले तना PhD कीसेर मंतोर विश्वंभर साबुन, आने इगे वातेर जंगु लिंगुरकुन अनि ना आइक बाइक समदिरके ना जय सेवा। नेंडु नगडल वेहतेरु मरट बतल आंदट, नि मावा चरित्र बतल इनवल उन्दी जोका पेजे इंकेते नमकु चाला चुडुक कांडिरु वेडिल्क बद विचार पीतेरे अदे विचारतुन नेरिसियन लासिने इद उन्दी संस्था नेंड ताकसिसेर मंता। नेंड प्रति उन्दी धर्मदगा उन्दी उन्दी संस्था मंता। हिंदूरकुनगा मंता, मुस्लिम्स नगा मंता, सिख नगा मंता। प्रति ओरोना धर्मतुन ओरोर ओरोर चेतो कीसेर दांतेर कि नरका मजिर्क नगिर आंतेर, नरका उंडे बगने रोक नगिर आंतेर कि बोना धर्मतुन ओर चेतो कीसेर दांतेर। इंजर इतेके हुशार नेंड तुर्कुर सूराटु, ऊरु सक्रेने तेत्तेके मसीद नगा चुड्डु कांडराल गिर ओंतेर ऊरा धर्मतुन मे। आनि ओर पीपर एक गिर वमनोर, ये निगटा रोड ना बाटल गिर वनोर, बती उन्दी 8-15 रोज महाना मे तो बिल्डिंग दोहंतेर। ऊरा बाईकुन ते मात्रम रोतल बाहरी तेंडो। मराट ते राजलीर, राजा खानदान तो। मा परिस्थिति बारी हीन? माकुंडे रिजर्वेशन मंता ये, साड़ां करिलेन आश्रम स्कूलकु मंता, नौकरी वायलेन रिजर्वेशन मंता, मावा बोमिन उंडे ओरोर येता परो। मंग बारी हीन मा परिस्थिति? उन्दी जोका मरट गिर विचरे माता पहाजे। इत्तेके इच्चे जेल मातटु माकुन साड़ा करी माकी, बतल की माकी, माकुन इव इचों वेले आलोचनादगा वाय माकी। बतले बती इगटल इके तेरे इव समदी हुशार आयाना। बारिंजर इत्तेके नेंडु बोना पेंदुन वोन रोजी टीवीनगा सूडांतिट सीरियलिक नगा इच्चोन तल्लांग इद पेन इद काम कींता। मंग मावा जंगु बाई अस्केडल वाता, मंग इद तेना चमत्कार बारी वेचेर सेलु? नेंड टीवीनगा बारी तो उरनी बतल कीसेर सेलु? मंग मावा पेनक बताई कियो? मंग 36 कोटिंग पेनक बेक आता? मंजे बारी पावना आसेर सेले? मंग ऊर निन्नाटी ता वातां कि हीन आंता। इद्दु ओ ईन तोहांते, टीवीनगा सुडट मिरट। मंग मावा 36 कोटिंग पेनक बारी नेंड ईन? उन्दी जोका विचार येत्ता पाहिजे। बारिंजर इत्तेके इनु वेस्टिकुन बोना जातीत ओर जागरण, नमक दूसरो बतंग वेहो। मावा पेनकुन मरट बच्चोर पवित्र मतेके अच्चोर चोकोट। पवित्र पूस महाना इंतट, बततुन इंतट पवित्र पूस महाना? पवित्र इत्तेके बतल? तोले चप्पुलकु मनवल सेले, दूसरो जागाता येर उनवल सेले, ताकसेर सोंदीर, नीकु मारवल सेले। जोन्नांग आई बतंग आई पेनक नगा बुड मिसिर नीर। सालकुन साल पेनक मंदुंग, पेनक इद इयटा जोन्ना मुन्ने ते तिंदिर। अव जोन्ना गुंडे हाने मंदुंग पेनक, मतांग पेनक। ईतल माकुन मंता चरित्रतुन ते नेंड बहन कीसेर मंतेर इत्तेके, उचुर सीसातुन ओय, उचुर पोतातुन ओय, आशा इत्तेके लालस पान कीसीकुनु अद पेन बतां कींतरा मीवा, इद पेन बतां कींता? शक्तिवंतलिक पेनक मंता मागा, पेनक वड़कीसी सींता, नीक बतल मते गिर तेंडसी तोहांता। अव पेनक तोहिं, बेरे दुसरा तोहो। इत्तेके इव मामाक इनवल आयो कि मीगिर करे माता पहजे, नन इंतोन, ना इनवल आयो। मावा पेनक बताल अनि मराट बताल उन्दी जोका। बारिंजर इत्तेके जय आदिवासी इंजिकुनु 52 केस इगिटल आसिफाबाद नलते बोथ वेरी मंता ना परो। तुडुम देब्बादगा फर्स्ट एंटर आयवल नना, बापुराव सारदुन मुन्नेतल केसक ना परो मंता 52 केस। ती जाति सुधरे मायना। नन बहाना तगी बताय, बती जाति मोदल सुधरे मायना, जाति वाची कियाना, मुन्नेता लक्ष्यम नगा सोंदना, मावा धर्मत कापाडना, मराट कापाडना, मावा जीवितल कापाडना। नेंडु दीक्षा येत्तेर समदिर्क जय सेवा। बतल इंजर इत्तेके ओना रोन चोकोट आया, ओना नार चोकोट आया, ओना जाति सुधरन आया इनवलु लक्ष्यम ने विचार वाता। नव युवकुल्क मंतिटु, उन्दी बतल इंजर इत्तेके, तेनगा बतल इंजर इत्तेके उन्दी मात्रम, उनवड मात्रम मागा जातिदगा मात्रम कट्टो। बारिंजर इत्तेके सूडसेर मंतोम, जैनूर, सिरपुर, लिंगापुर मंडल वालिरकुन धन्यवाद वेहाना। बारिंजर इत्तेके पूरोई कल बंद कीते, मंडल तगा तीर्मानम कीते, राय सेंटर वालिरकुन धन्यवाद वेहाना। बार इंजर इत्तेके मा धर्मगा खराब कीवाले अदु। पापम जवान जवान कांडीर दान तेरके सीधा टायर नगा नेंगसेर मंतेर ते सासेरेन मंतेर। ये बतल जीवंगे सोंजर मंतंग उच्चु सतलासी। अके रोता बाई परेशान, रोतुर कांडीर परेशान, बावल बेया बाबा परेशान। तिके जीवित मानव जीवितम वाता ते कीर्ति उन्दी जोका वांता, गड़ी गड़ी वायो ते बतल कीर्ति कियाना अनि बहन मंदना। इंदन लासिने नमोक नरका पियाल माक जोपाय। निनी आंटी पीओ इंजर इत्तो, नमोक 200 मंदी तुने ट्रेनिंग सींतो। बंद कीम नी आईटीडीए बतंग कम इत्तोम, बार इत्तोम, 1000-2000 कांडीर मंतेर नेंड उम्मड़ी आदिलाबाद जिलादगा, उरकुन ट्रेनिंग कीसीकुन निमो पुलिस उद्योगालक वायन लासी सूड़ा, डगुर रिक्रूटमेंट आरसेर मंता। लेदु, माकु 200 उन्नदी सार। बता नौकरी सींती, 200 ट्रेनिंग सींती। निम ट्रेनिंग कीसी ऊरागा पास आनीर, सत्य मंदरते मा ऊरु वांतेर, बती निम 2000 मंदी तुने सियाना इंजर इत्तेके अंटिता एग्जाम रिजल्ट बंद कीतेर। एसपी इंजर इत्तोर आदिलाबाद नल केतोर की मेम इप्पिस्तामु आईटीडीए वाल्लु इय्यकुंटे इंजर इंजर नागा फोनदगा वड़तो। दीक्षात रोपोने सेलवाक सोतेके नन्ना एंटन उदांतोन उटनूर आईटीडीए आई तुकाराम चौरस्तादगा ई दीक्षा तोर उदांतोन इंजर इत्ते। बार इंजर इत्तेके चेजेल मराटू चेतो आयमाकी, पूस कीमाकी, बता 200 मंदी मंतेर मागा करितु। नागा बीरवा निंची मंता कागद, बोर बतल करितोर इनवले। बार इंजर इत्तेके नेडगिर हुशार आयना, मराट प्रश्निंचना प्रति दांदुन। बार इंजर इत्तेके मराट हीने मत्तेके मा ऊरकुन बहन किंतेर इत्तेके बोंतेर वरोन येतांतेर की पुगी कीसिंतेर। पाटला निम हीन हाने इंजर इत्ते खतम। मराट पुगे माताट अनको। कत्तम हाने सोंजर मातंग इंके वेरी। तेके चरित्र वेहांता नन इनवल आयो। इत्तेके नना मोन्ना मोन्ना इंजर इत्ते गिर उंदी 10-15 सालकुनल इदु उद्यममला भागंगाने जाति नावा नौकरी गिर सूट कीतोन। कंप्यूटर ऑपरेटर कम अकाउंटेंट मत्ता, उद्योगम सूट कीसी 2 सालक आंतोन। नन गिर पीजी कैंडिडेट, नावा गिर डीएड आताये। बार इंजर इत्तेके इच्चोर अन्यायालक ताकसेर मंता। बतंगे सेलवाक पटांग कीसी एत्तेर हाने गिरे। तेर माउर दब्बे अंगोटासी तेर बांड पेपर गिर लीके बारी। मा करे माय मके सार कोतांग एत्तों गिर बीरतों। तेके चीतलो इंजर इत्तेके मरट बहन कीकट, बद लक्ष्यमने दाकट। नेन इच्चुर जनक नवयुवकु तयार आतेर, हीने मिरट उंडे प्रति उंदी नाटुन मुने ओसेरेन, मावा धर्मतुन कापाड़सेरेन, मावा पेनकुन कापाड़सेरेन। बार इंजर इत्तेके बद धर्मतुन अद धर्म किंते, नेटक वेरे माउरकुन सहकारम गिरे चाला तक्कुवा आई मंता। बार इंजर इत्ते प्रति नाटे इंगे बगा केवांतो मै बतल अर्धम आसे सेले उम्मड़ी जिल्ला तिरियाना इंजर इत्तेके। काबट्टी मिराट समदिरे मंतेद, काबट्टी प्रति वरो उंदी लक्ष्यंगा जातितुन चेतो कीसेरेन, जातिता पेनकुन कापाड़सेरेन, जातिता धर्म कापाड़सेरेन। समदी मागा व्यवस्थालक मंता। पाटला व्यवस्था, राय सेंटर व्यवस्था, कटोड़ा व्यवस्था, इव समदी धर्मतुन कापाड़सेरेन वांते। कोन्नी रोजकुने मुरेगिर मायार, बतल इंजी इत्ते कौटाला होड़ितो मांटी। तेनकुन मोदल, दीक्षत मोदल कौटाला सोतेक मीवा पेन बदी इत्तेक उरकुन टावाई सेले। पाड़ी मावांगे, समदी मावांगे, वेहंतेर वेन समदी वेहंतेर। बद पेन इत्तेक अद गिरी टावा सेले। आतल परिस्थिति गा रानु रानु हिकी गिरे वायार, तो पूरो धर्म नाशन मायार। मावा पेनकुन इंकेटके मावा पेनकुन बरोबर मराट सूड़ा सोंजी, माक पावन आयो, मला मावा पेन बता तुने पावे माय माक इंता। तेके उन्दी नन बतल इंतोन इंजर इत्तेके, मावांग पेनकनगा बरे बहान इत्तेके हन आड़मुड़ दांताट, दूसरो राम पेन हे, अत पेन तिनुरे, अत पेन उंजी सोनुरे, मस्ता चकने इद्दा दांताट, मावांग पेनकनगा हन बारी सोनवाट, पवित्रंगा हन सोंदना की, पवित्र पूस महाना इंताट, पवित्र तब बगा, बगा तपसेर मंताट इनवल गिरे उन्दी लक्ष्यता पाजे। इगे नाटे उंडे चाला मतवती टाइम आंता। इदु अवकाशम सीतेरूरु पाटलाल, देनु अध्यक्ष वहिंचंतोर गण संस्था अध्यक्षतुन बताई मापे आसी मंदार। मी मुने तोर चुडुर कांडीन आंदोन, बताई गलती आसी मंदार तेरे मिरट नाकुन क्षमिंचट इंजर कोरकुनसेर समझे जैसे।